Assaran. Pāljas 11. dēinā. Mettelan jāu pragūbi. Zeimā ast kāigi izguntā. Be kāigi wisaddan pa Mettelas kērdas etreppan, pa zeimas izgunsnan pagaūnja si etkūmps snaīgs. Stawīds wīns en pāljas 11. dēinan. Tēt dirēimai saūlis wakkaran. Saūli jāu auskendusi.